Hello Mising régam, kumrig sudung, Jerina Vlogs YouTube channel sopé, kumrig sudung lékoda siloké ani video sopé. So, appíng kolopé, happy Kati Bihu. Appíngé kindag silo Kati Bihu longé. Émpila pothar olopé sémpé lémgé lagida, saki bangkapé. Odokké so, édém nolum video ajjoko nolum dekaiye. Nolu video dém miss kímapé end pé kaal dubilang. Hi, ngolu bike dok gídagbo appíngé. Ngoluké poriyal wit gídung saki bangkapé. Ami engko teres gawan ta kampun teres mereka bana. Kobo dangori jom takko. Hi, émtang na, hi. Hi. Saki banggam kapé gídagbo. Mari bisa. Hi, dugbat to mana ramuna? Dugbat to ramuna? Mama mulu sin gídagbong, olo hi émto. Hi, bye, bye. Bye, bye. Ésé ngoluké koyé, Noroma ngo ako gída. Ako lé koyé bomsula gída lé. Sé dibo son jobomna gída, saki banaye. Odokké bélé lamkupé gímíndang ngokké omé. Odokké dé mister dé. Hi émto. Jenina hi. Baipa hi bijorak, Jenina hi. Hi. Gípí poye, gípí ngabang bo ngolukké aríg dopé. Odokké nolum léngkanye, odokké. Sé ngokké beta bí godot pagdang, ayopé gítuk dé tra. Tabí tasuma ayopé gíto, olen nokké. Sopé gíto. Cameraman. Saki jolai palai namdé ikabong, karé kakbong nolum. Odokké appíng kolopé happy Bihu, appíngé kindag silo Kati Bihu émna. Odokké appíngé pothar lo gíla saki jolai da. Sémpé doi dé, bosorég murdo ngolu Kati 1 tarik longédém ngolu Kati ograti émna mani do, odokké okumno pothar lo gíla sémpé saki ém jolai do, Lokki aiké amin lo. Odokké, Tato aiké amin dok, dojé dogo molangka, tíjé tínggo molangka émna. Bosorég dokké dopu tupus molangka émna ngolu saki ém ba do, mani do, Kati ograti longé sém. Odokké iling moling nam arígo dé, tapum tari doyoka émna, kangkanopé pojar pola du moteika émna ngolu saki ém jolai do. Appíng kolopé bísin Kati Bihu émna, ludu bona appíngém. Dé baparak mé apure mé baparak édé bona. So supak ngoluké kake ako, Kati Bihu sok agom ako annyiko lubiye, nolu taluk potoka. Kati Bihu dém ngolu bosoréng murdolo Kati ograti lo patida. Dei. Ami ké ngolu pothar lo saki ba ligdo. Tato ayok amin ko mindo. Ngolu édémpé purbo adi dokké solina taniyé. Ami ké ngolu tapum tari doyoka. Odokké ama apiném bojé dopé dojé dogo mona tíjé tínggo mona. Tato yayo buluké moboi bonamé. Bosorég lokké, bosorég lokké, bosorég muré muré modagbona. Kati Bihu dé. Édémpé ngolu tato yayo amin mingé kuna tato yayo okiringa. Appíngé dojé dogo mona tíjé tínggo mona. Tapum tari ko malíng mapé kangkanpé. Silo dojé dogo mona tíjé tínggo monaka émna ngolu lutad dubonna. Édébonna doi dé. Odokké nolu kapé tatton kake ké agomdém, comment box o jonai bilang. Témapé, asin mépola, kangkanopé napí narépé, asin naréla glass, bosoré sémpé Kati Bihu longédém saki banamé tempé ngoluk kamsé aimapé ikímang édélosin. Odokké aropé, Isor kamang émpé émmang, Isoré aropé dung. Odokké nolu video dém kapé katon comment box o jonai bilang. Odokké séko séko ngokké video sém anupé kad jodi subscribe nam mitpan yoka. Odokké siloké video dé ságbo, bye bye.